Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba harii instituisaun foun Cabos de Timor-Leste EP, inklui aprova ninia estatutu hodi jere kabu fibra ótika. Projetu dekretu-lei ne'e aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelo, iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelo informa, governu sei taka instituisaun EP no IP, maibé iha reuniaun Konsellu Ministru, deside harii fali EP foun, no hanaran CTL EP, hodi jere kabu fibra ótika, tanba kompañia ne'ebé halo instalasaun, atu entrega ona mai Timor-Leste iha tempu badak. Portantu, kriasaun CTL EP ne'e, ho objetivu atu garante jestaun ne'ebé efisiente no sustentável ba sistema foun fiu submarinu fibra ótika nian, hanaran Kabu Submarinu Sul Timor-Leste, no mós rede fibra ótika terrestre ne'ebé pertense ba Estadu. No mós atu hametin konektividade dijitál nasionál, no promosaun infraestrutura moderna ida, ne'ebé sei fasilita asesu ba internet, ho velosidade aas, no impulsiona ekonomia dijitál. Ita ko'alia taka, mas ami harii fali. Harii fali ida para atu jere kabu fibra ótika. E una más ahora que yo programa de escuela para la kompañia estadu munisipál, ASN entrega, taba preparasaun ba uza ba. Entaun, ita só mai uza depois de empreza ne'e tenke fazer preparasaun para uza ba, atu manda ba atu instala para jogu sa entrega mai, e fulan ba atu halo negosiasaun, bokus. Vamos foi informasaun que ita negosiasaun, halo negosiasaun ba komérsiu nian. La que está que inaugura, ya uso que inaugura, tenke koopera husi EP ne'e, EP liga e estamos inaugura estadu. Buat ne'ebé mak ohin ami. Terseiru, ha'u aprezenta semana rua liubá. Ida-ne'e mak jere kabu. Nia naran CTL, kabu Timor-Leste. Ohin ha'u bele tei nia mai. I ohin, la'ós ohin, semana tolu ne'e ha'u bele tei mai, estasaun sediale. Depois ne'e ba fali, ohin ha'u lori mai, i hetan aprovasaun. Aprovasaun ba EP, ho naran Kabu Timor-Leste. Nia mak atu jere ita-nia kabu. No CTL EP sei responsavel ba operasaun, manutensaun no espansaun rede telekomunikasionais, inklui TLSSC, ne'ebé liga Timor-Leste ba sistema internasionál North-West Cable System, husi Austrália. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.